دستا۔ ترا کوئی کسے دستا۔ ترا ایرگا کیا دستا؟ ترا کوئی کسے دستا کہ مرگا چہ پدا قبرا بندہ تری زندہ چین وی؟ چین وی۔ بس۔ کیا دستا؟ کیا دستا؟ گڑا ما واجہ گڑا مرتا یہ جو زندہ وی۔ نہ، نہ۔ یہ چیز زندہ نہ وی، قبر نے وال تری زندہ بی۔ ادا نی جان شیان شاک دست ماتی چمک جدی تنا۔ نہ، نہ، تے دل من نگے، چی من نگنے؟ میں دل چی من نگنے؟ اللہ اکبر۔ نی کوئی کسی لگوش۔ ہاں۔ یہ مخلوق باز ہے، یہ شاد نے۔ استغفر اللہ۔ یک یک زندگ بیسے چو خبر نیما۔ ضرور یک یک شاہدی داتے۔ قرآن دست گئے۔ قرآن من ہے۔ قرآن من ہے۔ قرآن نی زندہ کنگی نی ما چی سے۔ زندہ اللہ کھاں، زندہ اللہ کھاں، تری دوبارہ زندہ کتر چہ موتا پدا، گڑا ہمیشہ زندگی ہے، تری موت چی کہنا۔ ایرگا تے ایمان است ہے؟ اللہ تو من ہے۔ دیما، ہمیشہ گڑا زندگی ہے۔ پتہ نہیں۔ بہشتی دو جائے است۔ بہشت ہے دو جائے پتہ ہے۔ بہشت ہے دو جائے، کسی کے نے دزیے کھاں، نے زناہے کھاں، گڑا رو دو بہشتا۔ بہشت تک رو، زندگ بی رو۔ غریبیں حقاں بوار، گڑا چے بہشتے گڑا بینی؟ چاچا، زندگ بی رو کہ مرتگ رو؟ ولی مرتگا رو، زندگ پر۔ استغفر اللہ، استغفر۔ کل استغفر اللہ کنے بابا اللہ۔ مرتگ رو، گالوارے نے۔ زندگ پر۔ نی، نی تو گالوارے کنے کم ہو سانی۔ اسی متعلق۔ نی اے پیل، چاچا، عمرہ تقریباً 60، 70 سال آ چہ زیادہ ہیں۔ لیکن نی اے مڑا نہ کلمہ پتہ ہے، نہ نماز پتہ ہے، نہ ہمیشہ زندگی۔ پدا نہ زندگی ہے پتہ ہے۔ گڑا مار نی اے علاقہ ایرگنے دا کوئی علم نے، کوئی پتہ نے۔ علم آ چہ باز دیر ہیں۔ جا۔ نی قرآن شریف چکا مترا حالا دیا نا۔ ہاں۔ نی عشاء بیگ نے، ایشی پس۔ ہاں۔ تھا گوش کسی ڈوکرا مرچہ مزنہ۔ من پدنوک دیتے مالاں چار نگا ماد مال چاری تا بجیا۔ ہیں؟ نیاد بگا بی سو، نی مک سو۔ ہاں۔ نی بچشا مک سی۔ مک گیت ہستے ماما۔ ما اے گوشا گوں کہ اللہ ہی راہ گریں چی، اللہ ہی راہ۔ ہاں، ما اللہ ہی مقصد راہ اش۔ راتاں میں اڑتا۔ دا قبرات رو زندہ بی بندہ۔ تو سر زندہ۔ زندہ یار بی نا۔ خبر ہے، ما زندہ بی تیری چی دیتا۔ نہ، نہ، یہ دنیا نہیں ہے۔ یہ دنیا چی نہیں ہے۔ یہ دیما قیامت ہے، یہ دنیا اصل ہے۔ پتہ نہیں دیمی دے قیامت، دیما چی، منا یہ چیز ہے۔ دیمی دنیا است کہ نہیں؟ جانور کشی است، ما چی است۔ بڑا تو تھوسے نہ کہ زندہ چی نہیں۔ جانور کشی شان دیما راجی است۔